Ah, che bel, vardì come l'è bel Milan. L'è la mia città preferida, l'è la mia città preferida, Milan. Milan. Che l'è un gran Milan, vedì la tipica stazion de Porta Növa de Milan. De Milan, sì, con la tipica impalcatura tipica de Milan. Bundì, cerea. Allora, che insomma, sì, a Milan, ah, a Milan. E cost bel paisòt. Da tant ch'i veuli fé, le sità a son d'àute, cost a l'é un paisòt e cost a l'é Milan, no? Sì. Ah, l'è minga vera, sem minga a Milan, sem a Bergum. A Bergum. Oh, Madona. No, scüsa, no, sem in Piemunt, l'è vera? I soma an Piemont, i soma a Turin, ah, la sità. Ah, minga a Cuni? No, i soma a Turin. Perché i città piemuntes se sumeien un po' tüti. Sì, përchè a l'han tute l'atmosfera sabàuda dla bagna càuda. E g'han i mür maron? Tut ch'a branca giaunèt, col giaunèt un pòch parèj, che mi un pòch parèj. Sì, sì, che par che un po' de ciculat, un po' sparnegà sö i mür. Òj, cert che sì, come it pensi ch'a-j fa coj cuercc lì? A buto un pò 'd cicolata, giandoja e peui a pianto 'l cop, plaf. Allora, a ten ansema le còse, a l'é na manera, tute manere për andé bin. Ben, e cos'em fà incö? Còs i l'oma fàit? L'oma vironà coma dij cioch. Va bene. Sì, l'oma scarpisà da là e l'oma pistà le lòse e tute le prere dla sità. E peui i soma andàit al Salon dël Lìber. De Ast. Ah. Già, già, già. E peui tornoma sì për la festa dj'Alpin ch'a-i é sì a Turin. Anche... Sì, a l'é pròpi sì a Turin. Stasera? Sì, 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 la festa di Alpin. E dove l'è che l'è? A Turin. Ah, a Turin. Come c'è casia. Ah, perché, boh, han fà cambi. A l'han fàit ël cambi përchè a l'han dit. Ah, sì, perché a Turin facciamo uno scambio di ruoli, insomma. Cioè, allora fai la cosa. Giochiamo che io ero alla festa del libro e tu eri a quella degli alpini. A l'é un gieugh parèj, no? Scambi dle part. E noi staressem chì a parlà per ur. Però purtroppo tra poco devo tornare. Però pö fa mal al brasc. Guarda, cambio braccio. S'i l'èisso un pedestal con un bel trepé, noi i starìo sì tut ël di. Tüt el dì. Dove io pensei? Dove io pensei? L'è miga impurtant che mi g'ho un treno fra meno de mez'ura. No, tüta quela roba lì... Vabbè, al massimo metto a sapere. Ma chi se ne importa? Cioè, noi siamo giovo. Non è un problema. Noi siamo giovo. Noi siamo giovo. Sem giuen. Noi siamo giovo. Con do G. Ma insomma, sem content, finalment se pò fà visita chì a Alessandria e... Sì, a l'é un bel capleugh e bon. Donca, me racumandi, vegnì chì a Biella perché l'è impurtant, no? A l'é important dëscurvì ij pòst ch'as conòsso nen. Ecco. D'accordo? Ciao. M'arcomando, cerea da Susa, cerea, cerea. Beh, come l'è bela Vercei.